Sunkista Bathari, Sania Longmailai, Aisa Langthasa, Sneha Naiding, Jeneli Johori, Borbina Sengyung, Predisa Hojai, Hamsringdi Jidung, Joringdao Nunisa, Deringdao Longmailai, Hamringdao Daulagajao, Hamringdao Maibangsa, Avinash Hasnu, Dimus Bathari, Aman Gorlosa, Noprojit Laptaisa, Debsit Thaosen, Ringhamdi Hasnu, Ringsodao Bodosa, Babli Hojai, Martina Kemprai, Hamsringdi Dibragede, Espita Girisa, Ankita Phonglosa, Akash Jigdung, Linus Jigdung, Janaring Hasnu, Smiling Nunisa, Konita Nunisa, Samir Kemprai, Bandana Thaosen, ode Nita Maramsa. Volunteers bro gift lapthar gada hamlong. Running jini scientist, doctor, engineer, politician, khrip jadi dongkha. Oleni, thank you. Ibu jom. Ode ani aim jala JEE, mane engineering khlaima baoba. Obani ang do JEE ni prepare khlaisaidu. And my hobbies include playing guitar, singing, cooking, playing games, et cetera. Thank you. Alarao jajao bai yo, yokha khorob laikhe. Jini Mister Freshers de boning maithao thao jadu lo. Ani bumu Lina Sidu, ang Don Bosco College ha phuridu duha arts stream lahi. Ode ani hobby. Nadi, hobby la. Ani hobby cooking. Aru ani aim in life Indian Navy jama. Good evening. My name is Charlie Kemprai. Ani hobby de dancing, traveling. Ani aim in life de IPS officer. Ang science laba. Thank you. Sainbili mojang khrip khe. Ani bumu Bandana Thaosen, ang junior college ha phuriba, ode ang science stream lahi phuriba, ode NEET ni preparation khlaidu, cardiologist jamane. Khrip khebo sainbili mojang, ani bumu Desmaidi Langthasa, ang Thansi English Higher Secondary School ha phaiyaba. Sajiba baoya kho, first semester ha thangsa baoma. Juthai. Good evening, everyone. Ani bumu Prenika Daulaguphu. Ani hobby la painting and cooking, aru ani aim in life la police officer. Thank you. Good evening, guys. Ani bumu Priya Jigdung. Sri Higher Secondary ha phuriba. Ani hobby la online hamjaobi, aru jiba hamjaobi. Ani aim in life la. Ani bumu de Ringpha Daulaguphu. Ang graduation khlaiba. Ani aim in life Indian Army. Ani hobby de jiyaba. Diphu Govt Boys Higher Secondary School ha arts stream khe lahi phuridu duha. Odehe ani aim in life de officer jama mijingdu. Odehe ani hobby de dancing, ode cooking hamjaobi, ode singing bo.